أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. تمام سامعین و ناظرین کُنی خدمت انُک السلام علیکم جمیعا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مہینو زیرس نارے نتا ماہ رمضان المبارک زیرس نارے گُلین یود۔ و انشاءاللہ دی مہینہ نو زیادہ سے زیادہ نتا زیرس نارے خداس اطاعت، بندگی و خدای زیرس نارے فرمانبرداری با خدا نتا توفیق سزدے بس۔ دی مہینہ نو زیرس نارے ن٘انی یرنگ روزہ دُوگے تنگ۔ و ن٘انی یری دُوکس پو یودپی روزہ واقعاً خدا لا قبول یودپو یودپی، خدا راضی چھا یودپی روزہ زیرس نارے ن٘انی یری دُوکس پو یودپی روزہ چھین دُوگا، یا ن٘انی یری روزہ زیرس نارے دُوکس پو یودپی روزہ صرف زیرس نارے ن٘انی یری سکوم شز نا ہلتوخ شز سکوی زیرس نارے انحصار لوسین دُوک۔ علماء کرام کُنی زیرس نارے ن٘انی یری دُوکس پو یودپی روزہ لا زیرس نارے قسم سُم بید۔ اولاً زیرس نارے عام روزہ۔ عام روزہ چی اِن زیربنا، عام روزہ دے روزہ اِن کہ ن٘انی یرنگ مبطلاتِ روزی شی تیانو نا زیرس نارے ن٘انی یرنگ سترونگسے دُوگید۔ و صبح کنا زیرس نارے ن٘انی یرنگ روزہ دُوگید۔ اذان صبح کنا مغرب اذان پو ژھقفیک، یہ تمام مبطلاتِ روزی شی تیانو نا ن٘انی یرنگ بچائی بس دُوگتنگ، دے روزہ لا عام روزہ زیر چز اِن۔ و نِسرے سے زیرس نارے خاص روزہ۔ خاص روزہ چی اِن زیربنا، خاص روزہ دے روزہ اِن کہ ن٘انی یرنگ زیرس نارے مبطلاتِ روزی شی تیانو نا ن٘انی یرنگ سترونگسے دُوگید۔ ساتھ ساتھ زیرس نارے ن٘انی یری تمام اعضاء و جوارح کنا زیرس نارے گناہی شی تیانو نا، خدای نافرمانی شی تیانو نا زیرس نارے ن٘انی یریس پرہیز بس جاگتنگ، دے روزہ لا زیرس نارے خاص روزہ زیر چز اِن۔ و سُمرے سے زیرس نارے خاص الخاص روزہ۔ خاص الخاص روزہ چی اِن زیربنا، خاص الخاص روزہ دے روزہ لا زیر چز اِن کہ ن٘انی یرنگ زیرس نارے مبطلاتِ روزی شی تیانو نا تنگ گنگمہ پرہیز بسے دُوگید۔ ساتھ ساتھ ن٘انی یری تمام اعضاء و جوارح کنا زیرس نارے نافرمانی پروردگار، خدای نافرمانی با یودپی شی تیانو نا و معصیت با یودپی شی تیانو نا، گناہ با یودپی شی تیانو نا، ن٘انی یری لقپہ زیرے، ن٘انی یری کنگمہ زیرے، ن٘انی یری سنا نا، ن٘انی یری مِک نا، ن٘انی یری زبان زیرس نارے تمام گنگمہ ن٘انی یری سترونگسے جاگتنگ، پرہیز بس جاگتنگ، گناہی شی تیانو نا۔ و دونی یمبو زیرس نارے ن٘انی یری سمبا نا، فکر نا، سوچ پو زیرس نارے گناہی شی تیانو نا زیرس نارے سترونگسے جاگتنگ۔ دو لا زیرس نارے خاص الخاص روزہ زیر چز اِن۔ و دی روزہ زیرس نارے انبیاء کرام و صدیقین و مقربین الٰہی کُنی روزہ دینا روزہ اِن۔ چانہ عزیزان محترم کُن، ن٘انی یرنگ لا زیرس نارے روزہ دُوکسینا، صرف ن٘انی یرنگ زن زچنا، تھونگ چنا، دے شی تیانو نا پرہیز دُوکچا ژا لا روزہ زیر چز مِن سُک، بلکہ زیرس نارے ن٘انی یرنگ تمام گناہی شی تیانو نا زیرس نارے اعضاء و جوارح کُن زیرس نارے سترونگسے جقسے، ن٘انی یری ذہن، ن٘انی یری سوچ، ن٘انی یری سمبا، ن٘انی یری نیت، تمام گنگمہ زیرس نارے ن٘انی یریس سترونگسے جقسے اگر کتون ن٘انی یرنگ روزہ دُوکس زیرس نارے، جو واقعاً ن٘انی یرنگ حقیقت کھہ روزہ دُوک چز اِن سُک، و جنا روزہ زیرس نارے خداوند متعالی رگیس گول زیرس نارے پسند یودے اِن سُک۔